Kotoma apak na abolobolotar itimun lu akogo iyare bon kanuka Soroti District ka eibuga Soroti, atubon lo emisiarit nu airam akogo, Jotham Ekisa, ŋes abala ebe ekot itimun aiketakin aswam iboro kodoco mere ajwalaunit. Mam iyaŋauni, ituŋ ikany apebon ilosi epeget, koloŋ ipotos esa aanyun nu iswamasi. Konye ane ikoto aanyun ebe, ikosio da keda koni, papero nikosioto, oje ekiala ekiŋa. Bere, abu aberu da eponoŋ opogon, abu ekilokit eponoŋ opogon. Ebalasi ane ebe, itolikit isio edance, arai ekosoŋon, bere koŋin. Ice apotu opota aŋopit okuran aluce. Lose aiŋic be kaibodo bere ere ekosion. So itimun ice arai etolikin ebe, isio lupe lu ikosoe, isio lupe lu iram akogo, isio lupe lu iswamai kere. Kawajide be ilakatos kesi iboro lu ipu, kopetane ecomposition, aisomaun ekosio, kwa kona mamei storyline, namei, para dodo, aimujumunya akiro. Ido ibore bakai props keda costumes, iboro lu enapio. Amu kue kui kune kurai itosomaete. So mina ate mare bo, hey, no no, ke ja ja ne je ke emamei ke Sudan. Minister na epolokit einono ko Teso, Grace Akiror, ŋesi ecorakit atumunak airumun inonosio nu Iteso, karai ekotos kesi aikeun toma oinono. Irai ijo Etesot. Ido ipakikinit iturokini noi anu ekon inyo? Akoni ateker. Idwe erurori jaas ne, eyalama aanyun ebe ejaas idwe ne, iraas idwe lu arere. Idwe lu apesur akukokin. Iyogai ituŋanan, akukokin. Inar baba akipi, inyamat, akukokin. Gara hapunil. Itisiri le puluwati, le pulunil. Iboikini. Ikoku ni esapat ŋes epedor abwo. Aŋor nu ijaasi ne, tetere mam ikiliok kok elosete amona cebila, akukonokinos, ejanikis okiliok ejok. Ekilokit arai mam ijanikini ejok, ŋes adumun ace nyo? Ace aberu. Iboikini, aswam sine iboni matas, nerekia, nimara nyo? Aswam sine. Nepetai ijo ekwaŋar okek, arai ekwaŋar ne ejai epucit lo apolon. So idau erimor idistrict ikany ape. So akepolou bon ebe kwana ejai atenar aŋoleto ne ko Teso. So akolo na aŋetakin, Amuria ŋes elosi aŋetakin akaisarei lu uni. Akepolou bon ebe alomutu ikurukun lu ededeŋ noi anatar Teso kere, kwa ŋesi opote abolobol akaisarei lu akany aoŋon keda akais auni. So akoto ŋes aikokin yesi atumunak aturin adidi. Ojenutu yes da ekosi akogo. Ojenutu yes da inonosio kolo Teso. Ŋesi apolo okona Teso. Kanuka TV East, Rebecca Muŋin, Soroti District. malijo, arajunan, arajunan.